Paso, paso, pare, adi na, pare, o. Uy, salamat. Ay, kapti dali, mapaso. Amo na niyan imo hinatukan. Hello tayo, marasa ito. O, salamat, pare, ha? Sunod la, hurtong ko. O, sige, sige. Maayong ko siya kay may mga halo. Mga buwinas gud kita akon mga manok, waray ha. Tanan na akon pagmanukan, waray pa gud pirdi. Kabubuwinasan ko. Pre, ano, wala pa na ang papalit na manok? Ano nga kolor? Ang pula, amo na ini, pula. Amo ini. Kay ano? Palit ko kunta. Ano itong paligid ko? 4,000. 3,000 na la, pre. Ah, sige, sige, o. 3,000 kani. O, baydan ko ito yana. Oo. Ya, ikit ko. Ay pag-utanga, ha, bayari, ha. Kabubuwinasan ini nga akon manok. Para pag-uragin ni Porpirdi. O, 3,000, pre. Sige. Makuha ko na la buwas. O, sige, kaka, Nicola. Wala, lanay, balik ko buwas. O, sige, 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 pre. O, sige. Sige, pre, ha? O. Ba, yan na, bahala buwas. Makadi na ako kay may-ada na kwarta. Buto na, ano, pare? Pare! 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 Ay, daw, pre! Uy, ikaw man ngay-an, pare. Ano imo tuyo, ha? Nagkuan ako hin kuan. Damay na ko katutan nun. Aw. Maghahatok ako. Ano man tim tuyo dinhi? May-ada ka nida kuan. May-ada ka nida kaguran. Ah, di. Pabalo, pre, kay magkukuan ako. Katagak na nin kuan, ha? Oo. Nanulat la, ha? Oo, kaguran. Rarasahon ko pagluto, baka tanon. Oy, pare, adi na. Amo tim kaguran ini, pre? Oo. Katagak niya, no? Oo, kuan niya, yan. May nakanida mga lamas. Oo, may-adak lamas, basta tagak niya na. Oo, haluhin kuan, pare, haluhin. May nakangada sapsap, kay igalo ko didto takon hinatukan. Oo, sige, sige, sige. Para sa tsura. Oo. Nanulat la, ha? Oo, dali, pare. Mayo ko di, pare, takahatok kay mo kay kanautan. Ay. Pare, adi na. Kompleto na ito. May-ada na ito bulad, may-ada na ito asin ngan bitsin. May panakot. May-ada na ngani? Oo. Ah, sige pa, pare. Bangin may-ada ka ngadakong, pare. Ako na la kay nga bis la ma 1 ka kilo nga bugas, kay babayaran ko na la buwas. Babayaran ko buwas. Ba daw, ini, pare. Ay la, sige, sige. Bis la ma 1 ka kilo. Oo. Pero tagi ka na, tagi gok niyan. Oo. Yan, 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 ha? Maupay gud, pare. Kompleto gud basta humatag. Oy, pare, adi na, ginduha ko na la ka kilo ito, ha? Ginduha mo ini ka kilo? Oo. Sige, makadi ako. Magdadara la niyan hin imo sura. O, sige, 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 pare. Magdadara la gihapon kan-on, makadi ako. Salamat. Oo, oo. Nahatok ako. Pinisti nga akon pare. Ganas la hiya, kumpleto na akon ginhatag ha iya. Kun diri ko na la ginluto. Kay waray klaro hin pare. Niyan, diri nga la humatag, basta kay ambot na la ha iya. Ambot na la it pare niyan. Ikukuha ko iya manok. Marasa it manok Bisaya. Didi, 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 didi. Lupod pa di pagkuan. Ah, tatagan ko yan, yan, iya manok. Kadi ko yana an manok didi nga pinalit kay mabulang kami ni pare nga Yaik para magamit an kwarta nga iba. Manok didi. Yan, wala man an manok didi. Pinisti nga pare ni Yaik. Kapag di mo daw, wala man an manok didi nga Yaik. Kapoy, kapoy maglinaba. Pre! Yan ang... Ay, nagkuha ko pinalit, pre. Ay, ambot. Di ba ginbayaran na naton kakulop? Wala naman didto, sus nga pinisti ka. Wala na kitong problema, kay bayad ka na akon. Tikang yana. Uto na naton ka magpare. Ay, ikaw. Wala ka, waray klaro, waray kita salabutan. Waray na kita problema, kay bayad na, bayad na hiya akon. Yan ang ini, pare. Ah, paso, paso, pare, adi na, pare, o. Uy, salamat. Ay, kapti dali, mapaso. Amo na niyan imo hinatukan. Hello tayo, marasa ito. O, salamat, pare, ha? Sunod la, hurtong ko. O, sige, sige. Maayong ko siya kay may mga halo. Dali, pare, kay mangingiklop pa kami. Magutom na. Ay, kaya sa... Salamat, pare. May manok man ngay-an ito, pare, ano? Oo. Para ka man akon magimanok. Ah, salamat, pare, ha? Oo. Makadi ako. Oo, oo, sige. Sunod na la liwat. Buwas ko na la ig-uli mga an kuan, an kaguran, ha? Oo, sige, sige, sige. Makadi ako. Oo, kay may-ada pa ginlalabhan. Di na, lay, pare, may kilin manok nga nangaro man la ha akon kanina hin panakot ngan hin bugas. Niyan, kinitaan ko ba, may barahibo nga pula didto ira. Nawawara pa naman an manok ni Pare Idoy.